Greetings to my dear viewer. Kumprimenta ba ha'u-nia belun sira. My name is Pastor John. Ha'u-nia naran Pastor John. And my translator is Akita Ribeiro. No ha'u-nia tradutora maka Akita Ribeiro. We come to you from Sitam, Timor-Leste. Ami mai ba imi husi Sitam, Timor-Leste. And we welcome you to our weekly devotional program. No ami fó benvindu ba imi ba ami-nia programa semanál nian. Which is called the Pillar of Hope. Ne'ebé hanaran Ai-riin ba Esperansa. It's where we meet every Thursday. Ne'ebé mak ita hasoru malu iha kada kinta. And we encourage you with the word of God. No ami fó korajen ba imi ho Maromak nia liafuan. So that you can live with hope. Atu nune'e ita bele hela ho esperansa. And you can get comfort from God through the situation you are in. No ita bele hetan konfortavel husi Maromak liuhusi situasaun ne'ebé mak ita hasoru. Because we understand this life has many challenges. Tanba ita komprende katak moris ida-ne'e dezafiu oioin. And we need the help of God. No ita presiza Maromak nia ajuda. So that we can live well. Atu nune'e ita bele hela ho di'ak. We trust that you will be blessed. Ami fiar katak ita sei simu bensaun. Our topic for today Ita-nia tópiku ba loron ohin is the Jesus who changes not. maka só Jesus de'it la troka. The Jesus who changes not. Só Jesus de'it la troka. Yeah, very important topic. Ne'e tópiku ne'ebé importante loos. When we understand that our Jesus does not change, Bainhira ita komprende katak só ita-nia Jesus ne'e la troka. We can fully seek all the blessings from him. Ita bele buka ba nia de'it, buka bensaun husi nia de'it. Before that, let us open with a word of prayer. Antes to'o iha ne'e ita bele halo orasaun, hahú ho orasaun. Yes, let us pray. Mai ita halo orasaun. Thank you, Father, in the name of the Lord Jesus Christ. Obrigadu, Aman, hodi Na'i Jesus Kristu nia naran. Because of this time you have given us Tanba tempu ida-ne'e ne'ebé Ita-Boot fó ona ba ami. To hear your word. Hodi rona ba Ita-Boot nia liafuan. And as we go through the word, No nu'udar ami bá iha Ita-Boot nia liafuan. Let us be encouraged by your word. Husik ami simu korajen liuhusi Ita-Boot nia liafuan. Bless our viewers wherever they are. Fó bensaun ba ami-nia haree-na'in sira iha fatin ne'ebé de'it mak sira iha. By knowing that our Jesus does not change. Liuhusi sira hatene katak ami-nia Jesus ne'e la troka. He is the same yesterday, Nia hanesan horisehik, today, ohin, and forever. No ba nafatin. In Jesus' name I pray and, hodi, give thanks. Jesus naran ha'u agradese no orasaun. Amen. Amen. Yes, we are going to read from Hebrews 13, Ita sei lee husi Ebreu 13, verse 8. Versíkulu 8. That is part B, I think part B. Part B. Okay. Jesus Christ is the same yesterday, Jesus Kristu maka hanesan de'it horisehik, today, ohin, and forever. No tinan ba tinan. That is the sharing for today. Ida-ne'e maka Maromak nia liafuan ba loron ohin. And it is a good realization because we are able to use Jesus fully. No ida-ne'e realizasaun ne'ebé maka di'ak tanba ita sei buka maka Jesus de'it. One of the things that confuses people Buat ida ne'ebé mak halo ema konfuzaun is that they don't understand the Jesus who was in the Bible maka tanba sira la komprende sé mak Jesus iha Bíblia. Is the same Jesus today. Hanesan ho Jesus loron ohin nian. And will still be the same Jesus in days to come. No nia sei nafatin hanesan ho Jesus ne'ebé sei mai tan. And some of the challenges we are facing No dezafius balu ne'ebé maka ita hasoru is because we do not take the Jesus of today to be the same like that Jesus of the Bible. Tanba loron ohin ita la foti Jesus hanesan ho Jesus ida ne'ebé iha Bíblia. We don't see the ministry of Jesus today similar to the ministry he did during the time of the Bible. Ita la foti Jesus nia ministériu loron ohin nian halo hanesan ho Jesus ninia ministériu ne'ebé iha Bíblia. And as a result, No nu'udar rezultadu, many people do not approach Jesus the way he is supposed to be approached. Ema barak la gaba Maromak ho ne'ebé nia merese hodi gaba, hetan gaba duni. In the time of the Bible, Iha Bíblia nia tempu, people understood Jesus can solve all the problems. Ema komprende katak Jesus bele rezolve problema saida de'it. And they brought to him all manners of problems. No nia, sira foti lori mai problema sira-ne'e hotu ba nia. And he helped them in every area. No nia ajuda sira iha área saida de'it. Jesus himself Jesus nia rasik went everywhere doing good, iha, bá fatin-fatin halo buat di'ak. Helping people in all manners of problems. Nia ajuda ema ho problema oioin. The people of that time understood that Jesus can help them in everything. Iha tempu ne'ebá, ema sira iha tempu ne'ebá sira komprende katak Jesus bele halo buat hotu-hotu. And the word of God today has said that Jesus is the same even today. No liafuan ida-ne'e hatudu ona ba ita katak Jesus ida-ne'e hanesan ho loron ohin nian. And it is that understanding I want to pass to you. No ho komprensaun hanesan ne'e mak ha'u hakarak fahe ba imi. So that you can seek all help from Jesus. Atu nune'e ita bele buka ajuda hotu husi Jesus de'it. So that every challenge you are going through, you can take it to Jesus. Atu nune'e dezafiu saida de'it ne'ebé mak ita hasoru, ita bele lori ba Jesus. There is no challenge bigger than the help of Jesus. La iha dezafiu ida ne'ebé mak boot liu fali Jesus ninia ajuda. Whether it is diseases, Ida-ne'e atu kona ba moras, whether it is family problems, problema família nian, whether it is great sins, ka sala boot. The Jesus who helped people in those early time, he can also help us today. Jesus ne'ebé ajuda ema iha tempu Bíblia nian, iha momentu ne'e mós nia bele ajuda mós ita. So his love, his mercy, his grace Entaun nia domin, nia laran-luak, ninia grasa is the same even today hanesan mai to'o loron ohin and even the days to come. No mós loron ne'ebé sei mai tan. And now I want us we look the areas No agora ha'u hakarak ita haree área we can engage Jesus ne'ebé maka ita bele hakbesik an ba Jesus. So that the way he used to help people, atu nune'e ho maneira ne'ebé uluk nia uza hodi ajuda ema. He can also help us in our lives. No agora mós nia bele ajuda ita iha ita-nia moris. And one of the areas No iha área ida is the area of protection. Maka protesaun. Jesus can protect us from the devil. Jesus bele proteje ita husi diabu. And he has not changed. No nia la troka. The way he protected people from the devil, he can do it right now. Maneira ne'ebé uluk nia proteje ema husi diabu, loron ohin ne'e mós nia bele halo hanesan ne'e ba ita. The Bible in the book of John 10:10 Bíblia iha livru João 10:10 says that Satan is a stealer, a destroyer, and a killer. No ne'e dehan katak diabu maka, deskulpa, diabu maka na'ok-teen, ohodór no estragadór. But Jesus Maibé Jesus is a good shepherd. Nia maka bibi-atan ne'ebé di'ak. The Bible says he protect the sheep from the wolf. Bíblia hatete katak nia proteje bibi husi asu-fuik sira. Here the wolf is Satan. Is Satan who is being referred as a wolf. Asu-fuik ne'e hatudu katak diabu. And so Jesus can protect you from any harm from the devil. Entaun Jesus bele proteje ita husi buat aat saida de'it. He has all the power. Nia iha podér hotu. In his time, he helped people who are possessed by demons. Iha ninia tempu nia ajuda ema sira ne'ebé mak diabu ataka. People who had their lives was totally destroyed by the devil. Ema sira ne'ebé maka diabu estraga ona sira-nia moris tomak. And Jesus delivered them. No Jesus liberta sira. And then he protected them. No nia proteje sira. And even those he called and ministered together with him, No nia xamada sira hodi mai halo ministériu hamutuk ho sira. He was able to protect them. Nia bele proteje sira. Many people are living Ema sira ne'ebé maka hela in a life which looks unprotected. Iha ema barak ne'ebé hela iha moris ne'ebé maka la iha protesaun. There are many things that are making them to fear. Iha buat barak ne'ebé maka halo sira ta'uk. Families are feeling they are not protected. Família sira sente katak sira la iha protesaun. Even sometimes we feel our salvation is not protected. No dala ruma ba ita mós ita sente katak ita-nia salvasaun la iha protesaun. Our jobs are not protected. Ita-nia servisu la iha protesaun. Our situation is not protected. Ita-nia situasaun la iha protesaun. But let me tell you one thing. Maibé husik ha'u ko'alia buat ida ba imi. We have a Jesus who have not changed. Ita iha Jesus ne'ebé mak la troka. He is a good shepherd Nia maka bibi-atan ne'ebé di'ak. who protect those who follow him Ne'ebé proteje ema hirak ne'ebé mak tuir nia. from any harm of the devil. Husi hahalok aat saida de'it husi diabu. This Jesus, the way he protected people, he can protect you now. Jesus ida-ne'e ne'ebé maka uluk nia proteje ema, agora mós nia bele proteje ita. He just needs you to trust in him. Nia só presiza de'it hodi ita fiar ba nia. And there is no power of the devil which is greater than that one of Jesus. No la iha diabu nia podér ida ne'ebé mak boot liu fali Jesus ninia podér. The Bible says those who trust in Jesus, Bíblia dehan ba hirak ne'ebé mak tau fiar ba Jesus. their Jesus Sira-nia Jesus. is greater than the devil who is outside. Sira-nia Jesus boot liu fali diabu ne'ebé maka iha liur. And then the other thing No ida seluk tan. Is that Jesus is the same even today Maka Jesus hanesan ho loron ohin. As the giver of light. Ne'e fó naroman ba ita. We need light in our lives. Ita presiza naroman iha ita-nia moris. Jesus has not changed in giving that light. Jesus nia la troka hodi fó naroman ne'e ba ita. And when the light of Jesus comes, Bainhira Jesus nia naroman mai ba ita. All the darkness is overcome. Nakukun hotu lakon. There is a lot of darkness in many people's lives. Nakukun barak mak iha ema barak nia moris. There is darkness of sins. Iha nakukun sala nian. There is darkness of curse. Nakukun malisan nian. There is darkness of confusion. Nakukun konfuzaun nian. There is darkness of fear. Nakukun ta'uk nian. But when Jesus comes into your life, Maibé bainhira Jesus mai ba ita-nia moris. He is able to remove all forms of darkness. Nia bele hasai nakukun hotu iha ita. And that is what he did when he was in this world. No ida-ne'e maka nia halo bainhira nia sei iha mundu ida-ne'e. And because he has not changed, Tanba nia la troka. Even today, Jesus is able to remove all darkness from your life. No to'o, entaun to'o loron ohin mós Jesus bele hasai nakukun hotu ne'ebé iha ita-nia moris. No darkness is greater than the light of Jesus. La iha nakukun ida ne'ebé maka boot liu fali Jesus nia podér. My viewer, Ha'u-nia audiénsia sira. It doesn't matter the darkness you are going through. Ida-ne'e la'ós kona-ba nakukun ne'ebé maka ita hasoru. It doesn't matter how your situation is dark. Ida-ne'e la'ós kona-ba ita-nia situasaun nakukun liu. The light of Jesus is able to overcome all that darkness in your life. Jesus nia naroman bele manán nakukun saida de'it ne'ebé maka iha ita-nia moris. And I am calling and inviting you to trust God, Jesus, fully. No ha'u bolu imi no konvida imi hodi fiar kompletu ba Jesus. And you will enjoy his light. No ita sei haksolok ho ninia naroman ida-ne'e. Those who walk in Jesus are led by his light. Ba hirak ne'ebé maka la'o hamutuk ho Jesus, Jesus nia naroman maka lidera sira. They don't walk in darkness. Sira la'ós la'o iha nakukun. Because Jesus is the light of the world. Tanba Jesus maka naroman ba mundu. And then the other thing No ida seluk tan, is that Jesus is the way. Maka Jesus maka dalan. And many people are suffering because they are walking in the wrong way. Ema barak maka hetan sofrimentu tanba sira la'o iha dalan ne'ebé sala. In his time, Jesus helped people to choose the right way. Iha ninia, iha Jesus nia tempu uluk nia ajuda ema hodi hili dalan ne'ebé loos. Today, he can do it for you. Loron ohin mós nia bele halo ida-ne'e ba ita. He can help you to walk in the right way. Nia bele ajuda ita hodi ita la'o iha dalan ne'ebé loos. And one of the things that Jesus does is to help us to choose the right way. No buat ida ne'ebé maka Jesus ajuda ita, maka ajuda ita hodi hili dalan ne'ebé loos. The Bible says that there are some ways that look good, but they are not good. E Bíblia hatete katak iha dalan balu ne'ebé ita haree di'ak, maibé ida-ne'e la di'ak. And many people have been lied by the devil. No ema barak maka hetan bosok husi diabu. They have been lied by their enemies. Sira inimigu mai bosok sira. And they have chosen the bad part of life. No sira hili ona moris ida ne'ebé maka la di'ak. And then that way leads them to destruction. No ho maneira ida-ne'e lori sira ba iha estraga. And the Bible says there are two ways. No Bíblia dehan iha dalan rua. One is narrow, Dalan ida luan, Kloot. Kloot. And the other one is wide. No ida fali ne'e luan. And the narrow road leads to eternal life. No ida dalan kloot ida-ne'e lori ita ba moris rohan-laek. It is the road of truth and light. No ida-ne'e maka dalan lia-loos no naroman. The big road, Maibé dalan ne'ebé mak luan, and where many people are, ne'ebé mak ema barak liu, is the way of Satan. Maka dalan ne'e mak dalan diabu nian. Is the way of darkness. Ne'e mak dalan nakukun nian. And the end of it is destruction. No to'o dalan ne'e ninia remata maka estragus. And many people are blind, they are still following that way. No ema barak maka sei matan sei delek no sira nafatin tuir dalan ida-ne'e. But Jesus helps people to walk in the right way. Maibé Jesus ajuda ema hodi la'o iha dalan ne'ebé mak loos. He helped people to walk in the right way. Nia ajuda ema hodi la'o iha dalan ne'ebé loos. That Jesus has not changed. Jesus ida-ne'e nia la troka. He can help you to walk in that road that leads to prosperity. Nia bele ajuda ita hodi ita bele la'o iha dalan ida ne'ebé mak ita bele hetan moris rohan-laek. And the right way we have learned is narrow. No dalan ne'ebé maka di'ak ne'ebé ita aprende ona maka dalan ne'ebé kloot. But the grace of Jesus sustains you in walking that narrow road. Maibé Maromak nia grasa bele halo satisfás ita hodi ita bele la'o iha dalan kloot ida-ne'e. And leads you to the right place. No lidera ita ba iha fatin ne'ebé loos. We need the grace of God in our lives. Ita presiza Maromak nia grasa iha ita-nia moris. Your situation needs the grace of God. Ita-nia situasaun presiza Maromak nia grasa. When God comes in your situation, bainhira Maromak mai ba ita-nia situasaun, He gives you power to overcome that situation. Nia fó podér ba ita hodi ita bele manán situasaun ida-ne'e. Even if the situation is not good, maske situasaun ne'e la di'ak, God gives you the grace to overcome. Maromak fó grasa ba ita hodi ita manán. In times of persecution, iha tempu persegisaun nian. When we are rejected by people, bainhira ema rejeita ita. In time of family problems, iha tempu família, problema família nian. When we have challenges in our salvation, bainhira ita iha dezafius ho ita-nia salvasaun. Challenges in our ministry, dezafius iha ita-nia ministériu. Challenges in our work, dezafius iha ita-nia servisu. The grace of God is able to sustain us. Maromak nia grasa nia bele sustenta ita. And then the other thing, no ida seluk tan, is that Jesus today is able to lead us to truth. No Jesus loron ohin nia bele lidera ita ba lia-loos. That's the way He helped people. Hanesan ho maneira ne'ebé uluk nia ajuda ema. And remember, it's only the truth of Jesus that can set us free from the devil. No lembra ba katak só Jesus nia lia-loos de'it maka bele halo ema livre. In the time that Jesus was here, He set many people free by the truth. No iha Jesus nia tempu ne'ebé mak nia sei iha mundu, nia halo ema livre liuhusi lia-loos. Those who believed in Jesus were set free. Ba hirak ne'ebé mak fiar ba Jesus, sira hetan livre. The sick who believed in Jesus were healed. Ema sira moras ne'ebé fiar iha Jesus hetan kura. The people who are possessed by the devil were healed by Jesus. Ba hirak ne'ebé maka hetan atakasaun husi diabu, Jesus kura sira. The people who listened to the gospel of Jesus got the kingdom of God. Ba ema hirak ne'ebé mak rona ba Jesus nia evanjellu, reinu lalehan nian maka sira-nian. That same Jesus, hanesan ho Jesus ida uluk ne'e, is able to set you free with His truth. Jesus ida-ne'e bele liberta ita ho lia-loos. Halo ita sai livre ho lia-loos. Many people are lost today because they are walking in the lies of the devil. Ema barak maka loron ohin lakon tanba sira la'o iha diabu nia bosok. And there is need you come to the truth of Jesus. No ida-ne'e di'ak hodi ita mai ba Jesus nia lia-loos. So that He can set you free. Atu nune'e nia bele halo ita sai livre. And the other time we said, no tempu uluk ita dehan, tempu kotuk ita dehan ona, that many people even have come to a point of feeling discouraged. Katak ema barak maka deskoraje. Deskoraje. Because they depend on what people say about them. Tanba sira depende ba buat ne'ebé maka ema ko'alia kona-ba sira. But not what the word of God says about them. Maibé la'ós kona-ba Maromak nia liafuan kona-ba sira. Come to Jesus. Mai ba Jesus. And the truth of Jesus will speak great things in your life. Jesus nia lia-loos sei bele ko'alia buat di'ak iha ita-nia moris. The truth of Jesus will give you hope. Jesus nia lia-loos bele fó esperansa ba ita. The truth of Jesus will give you peace. Jesus nia lia-loos sei fó dame ba ita. And the truth of Jesus will help you to overcome the lies of the devil. No Jesus nia lia-loos ajuda ita hodi ita bele manán diabu nia bosok. There is a lot of lies in the world. Iha mundu ida-ne'e bosok, iha bosok barak loos. But Jesus is the truth. Maibé só Jesus de'it mak lia-loos. And those who come to seek the truth of Jesus, ba hirak ne'ebé mak mai hodi buka Jesus nia lia-loos, they are set free. Sira hetan livre. And the truth of Jesus is relevant today, is important today. No Jesus nia lia-loos ida-ne'e loron ohin importante loos. It is the only one that can set people free. Só ida-ne'e de'it maka bele halo ema livre. And then the other thing, no ida seluk tan, is that Jesus gives us satisfaction. Satisfaction. No ida seluk tan maka Jesus fó satisfasaun ba ita. Jesus says in the Bible that he is the bread of life. Jesus dehan iha Bíblia katak nia maka paun moris nian. And those who come to him, no ba hirak ne'ebé mak mai ba nia, will never hunger. Sira sei nunka hamlaha tan. That is an illustration to say, ne'e, ida-ne'e hanesan ilustrasaun hodi dehan that, katak, when we come to Jesus, katak bainhira ita mai ba Jesus, we get satisfaction. Ita hetan satisfasaun, ita hetan bosu. If you don't come to Jesus, there is no satisfaction. Bainhira ita la mai ba Jesus, la iha satisfasaun ka bosu. Many people have tried many things. Ema barak maka koko ona buat barak. They have tried drugs. Sira koko ona hemu. They have tried immorality. Sira koko ona imoralidade. They have tried corruption. Sira koko ona korrupsaun. They have tried many things. Sira koko ona buat barak. And they have not been satisfied. Maibé sira nunka mais iha satisfasaun. But the people who have tasted Jesus, maibé ba hirak ne'ebé mak koko ona Jesus, The people who have come to Jesus, Ba hirak ne'ebé mak mai ona ba Jesus, they get satisfied. Sira hetan satisfasaun. Because when we come to Jesus, Tanba bainhira ita mai ba Jesus, he gives us a purpose. Nia fó tujuan ba ita, objetivu ba ita. And when we have a good purpose in this world, No bainhira ita iha objetivu di'ak iha mundu ida-ne'e, we get satisfied. Ita sente satisfás. Because whatever we do is rewarding. Tanba saida de'it mak ita halo iha folin. Our lives becomes fruitful. Ita-nia moris nakonu ho buat di'ak. Our lives are full of peace. Ita-nia moris nakonu ho dame. Oh, come to Jesus. Mai ba Jesus. Jesus has not changed. Jesus la troka. The way he gave people satisfaction. Ho maneira ne'ebé uluk nia fó, halo ema satisfás. Even today he can satisfy you. Mai to'o loron ohin mós nia bele satisfás. Because Jesus is the same yesterday. Tanba Jesus maka hanesan horisehik. Today. Loron ohin. And forever. No mós nafatin. There is satisfaction in Jesus. Iha satisfasaun iha Jesus. My viewer. Ha'u-nia audiénsia sira. There is satisfaction in Jesus. Iha satisfasaun iha Jesus. And then the other thing, No ida seluk tan, is that Jesus, maka Jesus, today, loron ohin, is able to destroy the work of the devil the way he destroyed the work of the devil. Nia bele, loron ohin nia bele estraga diabu ninia servisu hanesan no uluk ne'ebé nia estraga diabu nia servisu. The Bible says the reason why Jesus was sent to this world, Bíblia hatete katak razaun tanbasá mak Jesus mai iha mundu ida-ne'e, is so that he can destroy the work of the devil. Tanba atu nune'e nia bele estraga diabu nia servisu hotu. Any work of the devil. Diabu nia servisu saida de'it. Whether it is the diseases of the devil. Atu ida-ne'e kona-ba moras diabu nian. Whether it is the sins of the devil. Atu ida-ne'e kona-ba sala diabu nian. Whether it is discouraged life. Ka ida-ne'e deskorajen moris nian. Whether it is the lies of the devil. Ka ida-ne'e diabu nia bosok. Jesus is able to destroy the work of the devil. Jesus bele estraga diabu nia servisu. His power is the same as that time. Nia podér hanesan ho tempu ne'ebá. And whenever Jesus went, No iha fatin ne'ebé de'it mak Jesus bá, he destroyed the diseases of the devil. Nia estraga diabu ninia moras hotu. The curses of the devil. Malisan diabu nian hotu. The demons, the power of the demon. No podér diabu nian. And people are able to enjoy life. No ema hotu bele haksolok. He can do it for you today. Nia bele halo ba ita loron ohin. Jesus has not changed. Nia, Jesus la troka. My viewer. Ha'u-nia audiénsia sira. Whichever problem you are going through. Problema saida de'it ne'ebé ita hasoru. Whichever work of the devil you are going through. Servisu diabu nian saida de'it ne'ebé mak ita hasoru. However much the devil has destroyed your life. Diabu nia planu oinsá hodi nia bele estraga ita-nia moris. The Jesus of today is the same as of yesterday. Jesus ba loron ohin nian, nia hanesan ho loron horisehik. He can do it for you. Nia bele halo ba ita. He can destroy the work of the devil. Nia bele estraga diabu nia servisu. The work of the devil in your personal life. Diabu nia servisu iha ita-nia moris pesoalmente. The work of the devil in your soul. Diabu nia servisu iha ita-nia klamar. The work of the devil in your heart. Diabu nia servisu iha ita-nia fuan. The work of the devil in your mind. Diabu nia servisu iha ita-nia neon. The work of the devil in your body. Diabu nia servisu iha ita-nia isin-lolon. The work of the devil in your family. Diabu nia servisu iha ita-nia família. The work of devil in your places of work. Diabu nia servisu iha ita-nia servisu. In your communities. Iha ita-nia komunidade. Jesus is able to destroy all that work. Jesus bele estraga servisu sira-ne'e hotu. Come and put your trust in him. Mai ba nia no tau fiar, ita-nia fiar ba nia. You will see Jesus destroying all the work of the devil. Ita sei haree katak Jesus estraga diabu nia servisu hotu. He is able to overcome all the work. Nia bele menang, of the devil. Diabu nia servisu. That is why he says, Tanba ne'e maka nia dehan, "Come unto me, you who are burdened." Tanba ne'e mak nia dehan, "Mai ba ha'u, ba imi ne'ebé maka lori naha todan. And I will give you rest." No ha'u sei fó deskansa. My viewer, Jesus is waiting you. Ha'u-nia audiénsia sira, Jesus hein hela imi. He is waiting you to make a decision. Nia hein hela imi hodi foti desizaun. Of fixing your eyes unto him. Hodi hateke ba Jesus. And he will change your life. No nia sei troka ita-nia moris. For this, Jesus has not changed. Ba Jesus ida-ne'e ne'ebé la troka. The way he did it in the past, Ho maneira ne'ebé nia halo iha pasadu, he can do it for you. Loron ohin nia bele halo ba ita. He can help you. Nia bele ajuda ita. He can help you today. Nia bele ajuda ita loron ohin. Because Jesus has not changed. Tanba Jesus la troka. And I believe, my viewer, you have been blessed. No ha'u fiar katak ha'u-nia audiénsia sira, imi simu ona bensaun. And as I pray together with you, No nu'udar ha'u halo orasaun hamutuk ho imi, I want you to look unto Jesus. Ha'u hakarak imi hateke ba Jesus. And put your trust unto him. No tau imi-nia fiar iha Jesus. This Jesus is able to do something new in your life. Jesus ida-ne'e, nia bele halo buat foun iha ita-nia moris. Let us trust God together and pray. Mai ita fiar ba Maromak hamutuk no halo orasaun. Thank you, Father, in the name of the Lord Jesus Christ. Obrigadu, Aman, hodi Na'i Jesus Kristu nia naran. Because of this moment. Tanba momentu ida-ne'e. Oh, Jesus, you are the same yesterday, today, and forever. Jesus, Ita-Boot maka hanesan horisehik no loron ohin no ba nafatin. The way you used to do in the past, you can do it now. Ho maneira ne'ebé Ita-Boot halo iha pasadu, loron ohin Ita mós bele halo hanesan ne'e. And I pray, Jesus, you come and help my viewer. No nu'udar ha'u halo orasaun, Jesus, Ita mai ajuda ha'u-nia audiénsia sira. Whatever my viewer is going through. Saida de'it ne'ebé ha'u-nia audiénsia sira hasoru. Oh, protect him, O Jehovah God. Na'i, proteje sira. From the harm of the devil. Husi diabu nia liman. Be the light to my viewer. Sai naroman ba ha'u-nia audiénsia sira. And remove all the darkness. No hasai nakukun sira hotu. Oh, be the way to my viewer. Na'i, sai dalan ba ha'u-nia belun audiénsia sira. And lead him or her to the way of prosperity. No lidera sira, nia feto ka mane, ba iha dalan ne'ebé di'ak. Lead my viewer to all the truth. Lidera ha'u-nia audiénsia sira ba lia-loos. So that he can overcome the lies of the devil. Atu nune'e nia bele menang diabu nia bosok. Oh, satisfy my viewer. Na'i, halo satisfasaun ha'u-nia audiénsia sira. My viewer has tried many things. Ha'u-nia audiénsia sira koko ona buat barak. And there is no satisfaction. No la iha satisfasaun. Oh, Jesus, satisfy him. Oh, Jesus, Ita-Boot halo satisfasaun nia. And in the work of the devil, No diabu nia servisu saida de'it. In my viewer's life, Iha ha'u-nia audiénsia sira-nia moris. I'm praying, Jehovah God, for total deliverance. Ha'u halo orasaun hodi Ita-Boot liberta sira kompletu. Your truth sets people free. Ita-Boot nia lia-loos maka halo ema sai livre. You did it when you were in this world. Ita halo bainhira Ita iha mundu. You can do it to my viewer. No loron ohin Ita-Boot bele halo ba ha'u-nia audiénsia sira. Set my viewer free from all the work of the devil. Halo sira sai livre husi diabu nia servisu. And it is in Jesus' name I pray and give thanks. Hodi Na'i Jesus Kristu nia naran ha'u halo orasaun no agradese. Amen. Amen. So that is the sharing for today, my viewer. No ida-ne'e maka Maromak nia liafuan ba loron ohin, ha'u-nia belun audiénsia sira hotu. Let us meet next time. Mai ita hasoru malu iha semana oin. Same place, same time. Iha fatin ne'ebé hanesan no tempu ne'ebé hanesan. For another sharing of this kind. No ba ho Maromak nia liafuan, bele prega Maromak nia liafuan seluk, tau tópiku ne'ebé la hanesan. God bless you Maromak fó bensaun, as Jesus helps you. nu'udar Jesus ajuda ita. In Jesus' name. Hodi Jesus nia naran. Amen. Amen.